প্রিয় ভাই বন্ধু অল, আঁই এক্কান আজিয়ে হামর হাম গইল্যি। এই হামর হামবান অইলদে আঁর মোবাইলর মাঝে 14উয়া বন্ধুর নম্বর আছিল। মানে ক্লাস 10-অরত্তুন অইতে আঁই আর ডিগ্রি প্রথম বর্ষত, অর্থাৎ HSC পরীক্ষা দঅনর ফরে ডিগ্রি প্রথম বর্ষত ভর্তি। মানে ক্লাস 10-অরত্তুন অইতে শুরু গরি এডে ফর্যন্ত যুন বন্ধু আঁর জোগাড় গরি জুরাইয়্যি 14-15উয়া বন্ধুর নাম্বার আঁর মোবাইলত আছে। এই 14-15 উনর নম্বর আঁই আজিয়ে ডিলিট গরি দিয়্যি। কেল্লা হইত ফারে ডিলিট গরি দিয়্যি দে? এন হদুন বন্ধু আছে দে শুধু হাদে, কিন্তু দিবার বেলাত নাই। আবার এন হদুন বন্ধু আছে দে নিজর ভাইয়ত্তুন বড় বেশি বুকর হাছে টানি লয়, মানে ভালা গরি চায়। তো যুন এন্ডিল্লা যুন বন্ধু আছে, মানে ভাইয়র ডইক্যান চায়, মানে ভালা চায়, উন অইলদে দুয়ো তিন্নো আঁর প্রিয় বন্ধু, উনর নাম আঁই অনরে আরেক্কান ভিডিওত হইয়্যোম। আজি এই ভিডিওর মইধ্যে আঁই অনরে হইয়্যোম দে যুন 14 জনর নাম হাডি দিয়্যি, অর্থাৎ নাম্বার ডিলিট গরি দিয়্যি, উন অইলদে এক এক্কো হঅইন্যা পার্টি। মানে যেত্তন হাইত ফারে এত্তন, বন্ধু কেন আছস, ভালা আছস নে? ইয়ান ফুছার গরে দে। কিন্তু যেঁত্তে পকেট দেখোনা, পকেট উদ্দো নাই, পকেট উদ্দো লেফালেই আঁই। এডে টিয়া আছিল দে, তাইলে পকেট উদ্দো লেফালেই দিই, পকেট ন লাইবো। যেত্তন পকেটত টিয়া থাকে, এত্তন উন কী গরে দে? ইতারা হাই বন্ধু, হ্যালো, কেন আছ, ভালা আছ, আজিয়ে ভাত হাইয়্যস নে? ইয়ান ফুছার গরে দে। হত্তন? যেত্তন পকেটত টিয়া থাকে। তোঁয়ার পকেটত যদি কি এক্কান ফুল ফইসা যদি ন থাইবো, আল্লার ফুতলার ভাই, ইতাল্লয় মাতিয়েরে লাভ নাই। ইতাল্লয় মাতিলে আঁরার সম্মান উদ্দো ডাইরেক্ট যাইবোই দে। ইয়ান হই। তো এন্ডিল্লা যুন যুন আছে, অর্থাৎ হঅইন্যা পার্টি, দিবার বেলাত হনকিয়া নাই। উনরে আজি আঁই ডিলিট গরি দিবো দেক্কি। তো অনরাও এন্ডিল্লা উনরে ডিলিট গরি দিবান, যাতে ইতারারে কি ন গরন ফান। মানে ইতারা যাতে অনরত্তুন ন হা ফান। তই অনরা সুন্দর গরি ডিলিট গরি দিবান। এবং এন হদুন বন্ধু মানুষ লাকিবান, উন যারা অনর ভালা চাইবো, যারা অনর ফাশে সুখ দুখে অনর ফাশে থাইবো, উনরে লাকিবান দে। আঁর তিন্নো চারগো বন্ধু আছে, উন অইলদে আঁর সবচে বেস্ট বন্ধু। উগ্গো অইলদে এহসান, আর উগ্গো অইলদে শাহপরান করিম, আর উগ্গো অইলদে মিসবাহুল মিকাত, আর উগ্গো অইলদে বাবুল চৌধুরী। এই চারগো বন্ধু অইলদে আঁর প্রিয় বন্ধু। উন অইলদে আঁর সবচে হাছর মানুষ এবং দূরো থাকিলেও হাছর মানুষ, কারণ উনে শুধু হাদ নয়, তারা শুধু বন্ধু হাবার ন লইলেও আঁত্তুর ফাশে আছে, হদুন এন্ডিল্লা মানুষ। বিশেষ গরি আঁর বন্ধু মিসবাহুল করিম, মিসবাহুল করিম ইবা অইলদে আঁর উগ্গো এন বন্ধু, ইতে চিটাং থাকিলেও মানে আঁর হবর লয়। এবং যেডে থাকক না কেনে আঁর হবর লয়। তারফর শাহপরান করিম। ইতে হক্সবাজার যাইলেও আঁর হবর লইবো, ইক্কা যাইলেও আঁর হবর লইবো, অর্থাৎ আঁরে ছাড়া ইতে হনো এক্কান হতা শেয়ার ন গরিবো। তারফর এহসান যেন্নু, ইতেও আঁর ভাই, মানে আঁর ফুতো ভাই, ইতেও আঁর ভালো বন্ধু, মানে ইতেও আঁর শুধু ভালো চায়, মানে এংগরি টিয়া ন হায়। তারফর যেন্নু বাবুল বুলি হয়, বাবুল ইতেও ওই যে এক্কান পলিটেকনিক্যাল কলেজত ফরে কক্সবাজার, ইবাও আঁর উগ্গো প্রিয় বন্ধু, ইতেও শুধু আঁর শুধু ভালা চায় দে। তই তোঁয়ারা বন্ধু লাকিলে এন্ডিল্লা আঁতগনা দুয়ো তিন্নো বন্ধু লাকিবা, যুন তোঁয়ারার ভালা চায়। আর অযথা কুযথা যুন আছে, বেগ্গুন ছাড়ি ফেলো, বেগ্গুন তোঁয়ার সময়র মাঝে ন আইবো, হনদিনও ন আইবো। তাই আজি আঁর হতান যেকো তোঁয়ারা বেগ্গুনত্তো ভালো লাগিলে, তোঁয়ারা বেগ্গুন আঁর 2024 APS চক্কা বেগ্গুন লাইক, কমেন্ট, শেয়ার গরিবা, আর বেগ্গুন আঁর ফাশে থাইবা। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.